ወወልድ። ጎበዝ። መንፈስ ቅዱስ። አሐዱ አምላክ። በቅድስት ሥላሴ። ዘአምን። ወእትመኀፀን። እክሕደከ ሰይጣን። በቅድመ ዛቲ። ቅድስት ቤተ ክርስቲያን። እንተ ይእቲ ስምዕየ ማርያም። ጽዮን። ጽዮን። ዓለም። ዓለም። ዓለመ ዓለም። ዓለመ ዓለም። ኣሜን። እዚኣ ርአ ሕዚ። ጎበዝ። ጎበዝ ኮይንካ። ሕዚ ኩለን ክትክእለን ኢኻ ቀስ ኣቢልካ። እሺ ዶ? ጎበዝ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በቅድስት ሥላሴ ዘአምን ወእትመኀፀን እክሕደከ ሰይጣን በቅድመ ዛቲ እምየ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ ይእቲ ስምዕየ ማርያም ጽዮን ለዓለመ ዓለም አሜን። ነአኵተከ በል ዓው ኢልካ። ነአኵተከ እግዚኦ ወንሴብሐከ፣ ንባርከከ እግዚኦ ንትአመነከ፣ ንስእለከ እግዚኦ ናስተበቍዐከ፣ ንገኒ ለከ እግዚኦ ንትቀነይ ለስምከ ቅዱስ። ንሰግድ ለከ ኦ ዘለከ ይሰግድ ኩሉ ብርክ ወለከ ይትቀነይ ኩሉ ልሳን። አንተ ውእቱ አምላከ አማልክት ወእግዚአ አጋእዝት ወንጉሠ ነገሥት። አምላክ አንተ ለኩሉ ዘሥጋ ወለኩላ ዘነፍስ። ወንጼውዐከ በከመ መሀረነ ቅዱስ ወልድከ ዘይብል አንትሙሰ ሶበ ትጼልዩ ከመዝ በሉ። ሰማያት። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ፣ ትምጻእ መንግሥትከ፣ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር። ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም። ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ዘአበሰ ለነ። ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኩሉ እኩይ፣ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። ሰላመ ቅዱስ። በሰላመ ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ኦ እግዝእትነ ማርያም። እሺ። ሰላም ለኪ። ድንግል በኅሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ፣ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ። ቡርክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ። ተፈሥሒ ፍሥሕት ኦ ምልእተ ጸጋ፣ እግዚአብሔር ምስሌኪ። ሰአሊ ወጸልዪ ኀበ ፍቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ሃይማኖት። ነአምን በአሐዱ አምላክ እግዚአብሔር አብ አኃዜ ኩሉ ገባሬ ሰማያት ወምድር ዘያስተርኢ ወዘኢያስተርኢ። ወነአምን በአሐዱ እግዚእ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ አብ ዋሕድ ዘህልው ምስሌሁ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም። ብርሃን ዘእምብርሃን፣ አምላክ ዘእምአምላክ ዘበአማን፣ ዘተወልደ አኮ ዘተገብረ፣ ዘዕሩይ ምስለ አብ በመለኮቱ። ዘቦቱ ኩሉ ኮነ ወዘእንበሌሁ አልቦ ዘኮነ ወምንትኒ ዘበሰማይኒ ወዘበምድር። ዘበእንቲአነ ለሰብእ እንተ ወረደ እምሰማያት፣ ተሰብአ ወተሠገወ እመንፈስ ቅዱስ ወእማርያም ቅድስት ድንግል። ኮነ ብእሴ ወተሰቅለ በእንቲአነ በመዋዕለ ጲላጦስ ጴንጤናዊ። ሐመ ወሞተ ወተቀብረ ወተንሥአ እሙታን አመ ሣልስት ዕለት በከመ ውስተ ቅዱሳት መጻሕፍት። ዐርገ በስብሐት ውስተ ሰማያት ወነበረ በየማነ። ዳግመ ይመጽእ በስብሐት ይኰንን ሕያዋነ ወሙታነ ወአልቦ ማኅለቅት ለመንግሥቱ። አምን በመንፈስ ቅዱስ። ወነአምን በመንፈስ ቅዱስ እግዚእ ማሕየዊ ዘሠረፀ ንስግድ ሎቱ ወንሴብሖ ምስለ አብ ወወልድ ዘነበበ በነቢያት። ወነአምን በአሐቲ ጥምቀት ለስርየተ ኃጢአት ወንሴፎ ትንሣኤ ሙታን ወሕይወተ ዘይመጽእ ለዓለም። እሺ፣ ወነአምን በአሐቲ እንታይ? ቀጽል መልሳ። ወነአምን በአሐቲ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን። ወነአምን በአሐቲ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ ላዕለ ኩሉ ጉባኤ ሐዋርያት። ወነአምን በአሐቲ ጥምቀት ለስርየተ ኃጢአት ወንሴፎ ትንሣኤ ሙታን ወሕይወተ ዘይመጽእ ለዓለመ ዓለም። ጎበዝ፣ ጎበዝ። ዐሪኻ ኩለን ውዳሴ ማርያም ካልእ እውን ብደንቢ ተጽንዕ፣ እሺ ዶ? ኣዎ መጽሓፍ ቅዱስ እውን። እሺ?